Bondzor a tui, Chaviejan, Chaviejanne, Arpitan, Arpitanne, tui fou que parlon patoué tot outo de Mont Blanc. E ben, vo chade pro que chei atouri du patoué, enradja, passiona, ma chouin i pren bien de ten de prepara quelque chose po o Patoué Club Savièse, e poué en plache de renque tsache por me meimo, vajo enroa, comenchie, enroa l'é un viu mo, de fére e petite émission, e petit programme, come djon, su cen que tsasso, porqué pa. En plache de fére cen d'un biei, porqué pa partagi avoué vo su internet. Un ma, l'é pa renque un mal, en patoué de Chavieje, l'é achebin una dou, une douleur. A propos, l'a pa renque o mo ma en patoué de Chavieje, l'a achebin mawe, e mawe o dere le mal moral. E d'ei decroui voui matin que mawe o achebin dere mauvais o danzerou, dangereux, une méchante bête, una mawa beitcha. E mo que un emplie chouin po dere méchant chon mechen, mechenta, o achebin croui, croua. E poué, cen que l'é interessan, l'é que l'a, por exemple, l'a o ma du ventro, ma du ventro, mal de ventre en français. Sta diferense de preposichon de dere en français de, poué en patoué du o da, existe achebin can un di i mouchou du cou, po dere i cravate en français, i grata en patoué. La meima tsouja avoué e pi di ranme, les haricots à rames. Adon, en patoué, un emplie di ranme, voué achebin i coutei du pan, le couteau à pain. E l'é dja tote po voui. A revère.